Khiliki Simba kemi kümsü lau zunanye. Aki kheu lono shikim tiki pe anu anu tani. Aki kümsü kivi hipo ko pesi timi khajila. Ilo ke kümsü lau zunanye. Aki pori kivi hipo ko pori phelpe ki ko lai tari. Atsala ki khe. Ena ai khe de kivi hipo pesi. Kümsü khaji ki lono. Aki kheu lono shikim tiki pe. Ampiu ampiu tanye. Ako ko kinna aki pori kivi hipo pori mya ma ki lo ki ko no amlo ki kishani. Ampiu na ako ko kin sho kümsü peni. Kinna lo no. Ishi na kusi kete alu timi kichimi timi kiji hina. Akha kirin vejo no. Aki pori hipo kümsü ni kero na jose ri ba kina kümsü lau shikimi tiki pe tani. Ampiu na no kümsü khala kümsü shi peni. Ni ni ki pori. Atsala jiri toko lipi khe phetoni kini mkokchi ado aita je ina khe. Kümsü su shi re akiri shi peni. Kümsü kümjun kha ne. Yu alo kivitsa. Atugu pingkyu no ino ikhe ho yeptani akukau. Akinyu pingkyu no ino zuho yepthomi ishi kutsugiri. Pingpengke alo keta. Akipakila, alo kivitsa, islo pi, akipakila suka pange, alo kivi shi chil da dali. Ado shala na pukhi chekeu, ado shala kivi chekeu, ado shala kivi chekeu, shuphem la chekeu, aka kamse hipo. Pesi sina, aste do hipo lo no. Shuphe shine shani, aka khe, heven kiu shuphe shine shani. Ko no amlo kai. Nong long no. Yai shiba ne, yai shiba ne pi. Nong ampira tu bola mu. Nong long no asta ko tam la ko. Al ho se ben ko no. Al ho se be so ajo to. Nong long no ta ke tam la ko asta. Ibe ta nge pi. Nong shikim ta ne. Apu shikbe kimi, ang shikbe kimi. Ko no. Kha ko no kimi, ko ko kimi. Abuna kono ki shishi, aka kümsü, pekchi sü khekebe pu, atsi pu, shekpe shi te shaya. Eko no amno jikisha le. Sala kila, kaga, asu hekshanu, asu khübe, asu goja papu. Cheng ka so pokche pe. Dia asu khübe na. Cheng ko pokche puzna. Ye ni adu so o pokche ka bai. O ka ta pe ka bai. Ine ishi dala na. O sawa agno na no. O te pu vele. E pe agno la sa su puzna. Te pu njo la kila. Ine ko no ito to ashika shi nge na. O chi ko ko sa se ko. Ito to asha kashi ve yau la kila, wai kila ne shtipi, jeng tipo puta bua shtipi. Idia asu khüve na, ba to to asha kashi ve yau la kila ba sa su. Ba zo agim ko la. Ina jeng puta bu be ban yau no, wai ba la su, peda lo shtipi. Ti phu ne sha peda lo shtipi. Ije, in ko no, ye kishi ba sha ko puta lu chen ja shtipi. Kemu, kichim no kul ba ge la, kichim da ye. Lechebe mla be yoghono, lechebe mla yoghono, ke shi taka taka ke shi ke. Ke le he. Asu, khübe na atwa shi khashi be yoghono. Bana phe ku yu ti ku bo sa sü sü. Ye ku püzü na, as phe da ku ko lo. Sho ko ho püzü na. Asu khübe na atwa shi khashi be gamta. Elo shi ga. Ba ku ko sa sü. Elo shi ga püzü na. Ti shi kin be püzü na. As pe ya. Ye ga sü su khabe shi ti. Ga ge. Asu. Sa kha kha wai. Ni shi kau, ni shi to, akha kha wai. Asu sa kha ku kolo. Ite hi. Kipi kipi, ayu. Mahesh to hingwai. Asu shala, shala. Bana apu shipo. Nung sa su, kha ha wana de. Bana amu shipo, nung sa su, kha wana de. Nung ako jin la. Apuno le shi tala no. Aye chikit je ba yu chipo. Su tala ne sha le. Ku ne sha le. Tala tala mo. Kum su kala. Ye. Shi na. Ni theba ta ye. Ta ba thono. E je bu kum, e pi kum si je bu kum bai. Ipo. Ho. Alo je jibin no. Asha kha kale kha ke. Ko buna sa sa kha wala le. Alo ki kimna, amlo ki kishi ki, umno sa sa kala le. Kha ho lo pe, isa hi bo pe su, no ko kum tlau, shi kim tlau. Alo shi kim ti. Shi tala hi bo. Alo pulo, na hi pulo na ke. Is ko she, si na ju, si ka she, si na. Panam, tsa pil pe ke, alo shi kim tani. Kha de lo shi kim tani. Ya, tsa kim tsa kim la ba. Ikemu ipitsaye, imtsaye, isitsaye, imlo la keu tsaye, ne, cho, nyodo, nono punipike, hesto, nono nikhusuke, ina, ono mtsapine shanye, tega muno, ye, ayagala khakela, nikhusu tsakra mone, ina tsakra mone, khakela tsakra mone, ikemu, ishi, Sakhwe, Visheto, tipa tsa kane kyo ne, tipa tsa pen. Ike te kauno. Ota, Visheto, Sakhwe ke mana, ni hovo shokum la kene. Tipa to shaka ta bane. Ike mum tapno, ho inazu, ni khuzu. Nge kheshe tipa bula kena sani. Ike tipa alho ani. Alho kizi nene peni. Kete uno. Kesa jeli kutomo pia kepka. Tipa to peni. Kete uno khai kenne te tile. Oi te sa kipe kizimi. Alho shipini. Nong shipini. Ne nong kizla. Ako kizla na. Isa tipa pi khala nge. Isa tipa to ni. Loyetaiga kedolo wache, timino noyemga mokewi piche. Kemu ampino lo kutu ogolowa, pasho ye pukukuluke, ino yeri katokuluke, yeri katokulu Kristo vecho. Orengu ave upushi ake, kichitino loki vishiani. Isi iputi anu likono, kikim ano ngukim tsitsi ani. Lojelo no lo kivishi khu olo, nongu ye mhake, ino yeri katokuluke, yeri katokulu Kristo vecho. Orengu ave upushi ake, kichitino loki vishiani. Loyem logi meshikhi tekesha, kemu ampiu ye kemu oki ve moke. Lono khukushu mesu nongu tsuke. Nongu ye lo shikimti alo, ino yeri katokuluke, yeri katokulu Kristo vecho, oemu ave pushi ake, kichitino loki vishiani. Atughi shi akshi akeu pesü ipalo kizüla khutsülu püani. Deche ono New Reverend Pastor eno Associate Pastors eno pagholo kütsü kimi akemi kümtsü akikeu pesü ani. Eno veche ono ni kükami, kivimi eno akchiu aitiu eno kichimi itimi khijehi hili ghanigeno shikimthi keu pesü no kümtsü lo tsülu püani. Ipu ishi hi ningu kuholo akeu ye, isü Sakuhe ngo, ipu Vishato kuma no, ipu Nihovi ngo, ipu Toheje kuma kibo shitsüpu, tighengu no, ti hi ighulo ani. Ike, khaghi ye, akibo shitsü keu ye, ite hi, site dolo ye, akakhe pi pe ithaghi. Ike alo shikimthi, ishi ashekau tikheli leye apalo no, ghube paghi zükeu ye, kukho kile, phe kile, ve peni no, Alhou no phe ghube paghi züno oe. Apollo shikimthi ani. Apu, ino pincha keu ye. Ipu no, isü küma no akibo shitsü keu. Date ngu 5 akha küthü, 1973 lono, ipu nyo kibo shilpu, highi. Ano ipu Toheje kibo no, tarikh 2 akha küthü, 1983 lono, akibo shipu, hi kütsü kimesü, yeghu lei. Ike ina aki kheo lono, ipu küma shikimthi ani. Ipu küma no, ipu iza phekhamono, ghoshi gihu, ikhilu si ighi. Gholono, ishi kutolo niye ipu Nihovi no, mla phezü kiu chu hi khani. Ighono shikimthi kiu petsani, niye kiu mtsishile kepu kahake kemu apa lhono. Ipu okhupusü peni, ano, ata atlimi, aunlimi, khija angeno, aki vilau no aki ghiche ipe kulupu, laghi khakhisü peniu. Opu, ino itihi, pilo akiu ye, ningu ye, alo keshi, apu athazü, athikzü sheno, ningu alo keshi, khisi ghike. Ike, tiuno alau, aki viulo khasu, nike ghono. Hihi, ningu, kümtsü lau, ithilu ani. Apu, ite ye, ukhope kiu do, tsapi veni. Isü Sakhweza ye, ipapi, ipuno pini. Ye, ipumzü pini. Iza, eno, ni küthü pdi athazü, eno, akchi aitiu. No, kükha no, küptsa no, kaghalu kiu no, apa lhou jela no, eno, achine tomi, achine limi, eno, kükami, kivimi, kighithimi, eno, akchi aitiu, tim, khijehi, hili gha nge no, pano nguzülo no, Apu Alhou jelo no, kukho peve anike pi hihi pilo ani. Gholo no, ipu küma papu pasü no, ti aghasü bürükeu, tiye, ipu müzüleye, tighi, ipu Vishato müzüleye, tighi pe peve tsa anike pi akhalo pilo ani, nongu kümtsü shikimthi. Ishi, isina ado kivi ko sholuku, Alhou lawa mle ki kutsa pilo ani. O, ipungo, imungo, imnovi, imtaije panangu, kishi kishi khisi ghikena, ishi ado kone shi, pine shi ani. Asü ghinakha keshela chekeghulo kinno asü inakha no kishishi palau atutu shepupu kibesi hile yeghulu kena. Khaghiya asü kemu asü ghinakha kuko kibe kiulono atamje kukiulono kibami epiu aje tighi kagoti kibami kuko shisi eghile kiu ketono. Inahu abotule ya asü ke. Yomu ite panu branch ya kibami kuko lo ipagyo shi kibami. Shikehu. Asü, ana kane hile, ongela, kishishi khasi ghipu, asü khweshe, küma dolo kishi ghive kena, apasi tipau ani. Akchopa ile kamla. Pashala. Isu punuvi. Kishishi khasi ghipu. Isu khwesheno. Avehu kukupe si ghikena. Tipato ani. Titkau. Isu, ipu yahoto. O ipu heni ho küma dolo kishi kishi khe kena. Nim pasi dolo chiani. Titkau ipusakhu imishato. Kümana kishi imni hovi imtoije küma sasükhü kena. Kishi akudo akudo shi ani. Ike tipau dolo tsala. Nipa gauno ghutsüghile biva. Ike tiye ipungo imküma sishe dolo tsa. Ipu ino hihi hu asü tsala. Ishi pinye na shani. Sü khweshe no sü punuvi veu pugus. Züpu khüghü. Ike. Pau shekchilo. Sü khweshe. Kümla tsala. Isi naju. Isi kheshe. Isi nkhüju. Panakthü. Kishishi kibe ghüva kena. Tipau do. Ikehu, ningu, si ahoto ngo, si heni ho kümano, kwala kwala pekchi pangke, ikemu. Asü, inajunga asü, nikhuju küma dola tsawiye, kuti tumi kake, ningu mtsumsha mjo khasi chene. Ikehu. Ye Alhou shikimthe. Novi. Mthe je küma papu. Siya je. Küma sapte mla ba khagave. Ditkau. Sü khweshe kungkho kishi kishi gena. Atsa pekte hasu. Ipuno. Panak te apache pu. Sasü khütoi. Ike tisheno imküma kibo kughutse. Ike hu ipungo imküma ayaghi hecheva. Titkau apu viki akithiu. Apu ki ahoto akithiu. Ningu atsa botha botha sisu wokichenuna. Küma ikhoni iküghünne. Ipu atsa, pepchike nye shipi wokchenuna, kümai kümla vepu. Küma gha tutu pau. Shepa va ke cho. Pu ishi. Aka ho ikjo. Na kichu shipi ngani ke. Ikjo do saiki kumake. Ipu. Ayaghi hecheve kim ko kükümsüghü ningu shiphe kile vepu sahu isha depo shomla pinna. Ka vekiu gene ike tono. Apa aga yukja se dole kile kumuke. Ike ipuno no. Akighitika lo tsika ka kumuke hu. Alhou shikimthi imu. Imu shetono. Kagu philpu. Pano kishishi sasükhü süwo kepikeno, ningu sasükhü ghike. Ipuno kuwu khamla ve. Ipu imuno ichagholino, wo ghishipu ningu sasükhü ghitse. Imupu asü khweshe, kümla vehu ghu. Ghu khophe va cho, pashele ye, epi shipheve pu. Alo kughuno kile vena khasi hi cheni wai. Ike hu ningu hu, hu tlana kümsüju khasi hi chache. Ike hu. Isü, ipu sakhe kukodo ye. Hu asü kheshe. Kümla. Kiptolo ningu ya teze jo. Ku khoba shepe isü nani shi. Shikiphe Alhou züle eno aghamzüle chi shikiphe shive tsani. Ike ningu ye Alhou kükümgha wuni eno ishi Alhou no laju kithani kene. Ishi ke withe uno. Ningu kümtsü no. Ningu kümtsü no ishi ningu shou. Alhou kükümgha Alhou mla kike ningu shou iku tets piengi hu. Iku tets piengi uchi. Asü sakhe kuko. Eno atilimi tolo kükümgha khü khüsü olu pie kepu shi ishi ningu shou ini kubets piengi tebet shi akhala thiani pu. Sheli nipa gaunu veketo. Eye. Asü, asü noqo no, asü punuvi kukuko tiamlo, kishishi aphaghi na hipau lo, akialu chisü xü ghüpani keno, ye, tono, kishishi, asü punuvi kukuko lo, imni hovi pasü no, imni toheje pasü no, khipa do kishishi, mlai thapa ghipu, imni tipau pe thasüsü, ishi kutolo xü ghani no, khipa do ye, tishi, panongu mlo vekha tsü ghi tishi, tsa nge iki pheva tsa ke, ishi pi, tishi gheghi, ako nhekuthe lono tishi, shikiphe shive, ato akaho tsa gholo, kha tishi, shipheve tsa nge pi, asa hipau pesü shi, kümtsü lau alhujeni na, pi khulani, shikimthi. Mhaküpeni eno, kukha küpe tsa tido, alokepu shibe ithave tsükeu lo, akeu no, okjo apo ano shokuma, keu shitupeni. Ithe aküpüghüpa, aphu no la akeu, abihepu do ani, tighengu no ado hipau pe ithulu penge ado pe tsa ani. Alo shikimthi ani. Vecho, new Reverend Pastor, eno pa Apollo ni, aki kihu pe tsa ani. New youth pastor, new child pastor, aki kihu pe sü tsa ani. Olo no, deacon, deaconess, olo mla kha kimi, aki ghini mi, kije ghipu hile kutbo wa tsa kela, aki khewa kihu pe sü no kümtsü tsa ani. Olo no, iphuni ghinala, kami kirimi, yu doctor Herod akümgha shi ye tihiwe. Adaghulo kibo, ighi kiu lo, higha Alhou küpüghü ke, aki kheu lo na kiu pe sü ani. Olo no, ipuno khemi, izano khemi, ni khemi pami, kichiti kije ighi püzü na ghi, ni uno, akümgha hi shi kiu lo, ighi pu, kutbo, eno kha va tsa kela. Kümtsü lo aki kiu, aki, yo aki kheu pe sü no, kümtsü lo sü la ani. Ipu, ine hipu thola ki hipu ye. Ye. Ipu nyo shikimthi na oi. Pana ki ve cho no. Adaghulo ki hini ishi phola no oi. Ipu toheje no no kave namu. Ipu nyo no. Apa lo no. Push supu. Alo push supu. Adaghulo ki bo. Isna no. Ipu no no kha ri ye. Itaghi. Alo ki ve shi himna ki vu shi. Aringe, aringe pusha ke pini ke kumsle tiri. Ni mlo puna. Kümsami deli mono oi. Ipu shikimthi na. Alhou no. Kükümgha kiye. Otsü püzü na ghi. Opelo na. Ite ghi. Akhusha ghi. Alhosha ghi beke. Igho na chikon mo shikimthi. Ipu toheje na na. Kave aghi namu. Ipu toheje kukolo. Ape heto je na mu chinge. Ye shikimthi na oi. Ipu toheje na kave namu. Ape heto je na hi chinge. Aki kiu tipau igho na chikon na. Alo shikimthi na Ipu. Heto je tsa ani. Ipu, ngolo no. Ye. Atsana ye pi ye. Pya kyu tibo dole ye. Pile kyu lo ko pya ki bu ke pasa ki bu kum ka. Ipu ni kuma na pi bu do pi bi ba. Ipu. Ipu. Ini hipu to bu. Ini hi hi. Aka ko me bla ye. Ipu no sasü, iza no sasü, ki shikhe ghipu ite kutolo ki besu. He khe ghipa gela, kushi shipu. No, no, angwa go pila ghipu hipo besu. Kha ghipu, ni sasü shikha ghi ke. Oshikimthi. Ni bokta do ki khe ghipa gela. Alo ke pu shikhe ghipu. Ene ta kha hawo ni sha ju. Ita tinguna ki view. Kha hawo nge epi. Istai po besu. Ipu shikimthi lani. Ipu. Ipu pulo tla ki pu thos ke shani. Kemu. Isna kükümgha. Ipu no kükümgha. Kibo pesü. Ipu kümgha tsinge pi. Ni uno. Kiu kela kiti. La kibo ipu kümsü namla kiu kibo tsinge ha kibo. Kümtsü wala ni kümsü kela angwa gha. Angwa gha hina angwa gha ke kiu kibo kümsü lu. Kibo ve chono. Ipu, ishi atsala hipau lono, akükümsü kithe, atsala kithe, aghunolo ilo ngela, nogo angwa gha pesü, ilo pe nge. Atsala ilo gela, tilehi kiu gela, küpüna kiu, tilehi kiu gela tipau, agha na paye. Angwa gha hipau pesü, athiu no chuhupu pu, kiya rupu, asahwa ghi, apugha gha ye, azta khape, iqeve ghi, angwa gha tipau pesü, aluzalo ilo peni ye, angwa gha hipau pesü no, ipu shou, betsü eno tsülani. Amui khilvesü no. Heto shepa. Amui. Ato, heto shepa, la kya to. Ula sai chilo. Alo shikimthi. Ipto he jena na kai, ipto he jena na kai na mu. Ipto he je bolo. Heto shena hiya, shaka busu na ke. Ino. Siya jena na, ipuno jena na. Ku gela. Akide kumo ke, ikemu. Ikhoje gela. Ikije gela. Panana khile khile je na mu. Angwa gha shighi. Atogula je na, abokhola je na. Khile khile je na mu. Ishi atsala hipau lono, angwa agha hipau pesü no, tipau lo ikhokela, ikhikela, hiya angwa agha kepi, tipau pepime, eno tipau pesü khau veni. Eno, ishi hihi, ovilo pilaki ye, apuno no hipa yeghi khive pu ithelo, no khive no vegha namu. Ipto hije lagha lo, no hi cheni je, ipto hije lagha paha kelo, epi no hi, ovilo pilani. Angwa agha tipau pesü, ipuno no khaive namu. Ningu khi khi wa kala. Khi khi ve kyu do ni ngwa. Kiti ta shiva kyu mo kene. Ipu ta khi khi ve kala kyu na kyu shi khawa ni. Ana tishi kumsa ni. Ike do ni. Angwa agha hipau ka pesü. Opulo no. Tipau pepime eno khana. Ipto hije lagha paha tsumoni je wono. Meye akhila tipau pepime no. Khawa de ni tipau angwa agha hipau pesü. Nongu kümtsü shikimthi. Akato, eno, togolo, achemi kümtsü akeu pesü ani. Eno, tuna lono, achemi tuna lo kutsüni, kije hi kutsü keno, eno, achemi kümtsü lo akeu pesü ani. Tuna lono, ni pabu zuhoi, akeu ha akeu pesü ani. Tuna lono, amali kije hi kutsü ata kutsü keno, eno, kutsü keno, eno, kümtsü lo akeu ha akeu pesü ani. Ipüzü, itehi na. Ikipughi achirini, ipau pesü ashikashira ni ithoghono kümtsü achichukula peni je ashikimthani. O achikheu, abotolo achekeu kikau lhou, oshikimthana. Shighutoku lhopungu tsüni lono. Apa lhono ni sawai, saphe chekhola khasipüzü. Ishi atsala hipau lono, ipusakhe, tianuli, eno patilimi, eno inucheto tianu tilimi, panongu kümtsü, shighutoku khetanyeki eno mukuptsüni pe hipau lono, ikha, ikukha, panongu tsügha lono ikukha hiva ke. Tighono ambiono, panongu khakhitsü penje ino oshikimithani. Achikheu lhou, panongu zula kupu zulo dono panongu sawa tsüpeni. Mungakeu shayaqo shilpeni je, ne ichikeni vajo sü panongu kümtsü lau tsani, nongu kümtsü shikimthi. Amen. Tiliki kumoi. Pana kha aghi keghono nene ayaghi polo ishi. Ipni hovi, inistoli, iptoija pana kuthu. Apajepu, philo, timi, atlimi, koveju. Nilhopungu piti shivae. Panongu nilhopungu piti bo. Bo khakhae ju ibo ye. Hipa pa mulo chekhi, hipa pa mulo. Lo kivi ibo ye. Pana lagha ye. Sisa khona lagha ye. Ipushedo na lagha ye. Pana tilimi ye. Apolo kupu, akhilo kupu. Kümtsü. Mo to nje pi tsai bo kabe sibani. Eno, hipau vecheo no itaghi, alaghi hipau lo, ashilo, aghungu lo, ayekipemi, shisü ighi to itaghi, ayekipe lagha shithe peni. Ningu ye, ujala, aghi je ono kumai kemu, tila, atlimi, lhopungu, bida jo, lo kivi. Gha pesü kitila panongu apüzü la hihi dia shangi oti. Atokshi si zo berna ti, ta tsono sindi ti. Mbolo mo, panongu ma, ti penye ti. Isaibono, kümtsü lo shikimthi tsilani. Angwe kai. Angwe kai. Ado agholo ki kümtsü pana poghi pepa keu vecheono nighono ishi kishutile pepa no shikimthi keu pesü alo tsani. Poghono ni aki kheu lono shikimthi keu pesü New Reverend Pastor ni taghi achinemqo. Pano kümtsü tsani. Panongu sakiphe ye kipe kivi kiche kholono ado hipau kukho kakhilu keu süche do kughuphelu keu ye kükümgha ghola keu ke. Aki kheu gholo ghi aki kheu ke. Tighenguno shikimthi keu pesü panongu tsani. Alhou no panongu kümtsü sakiphe la kümatsü penye ne taghi. Khito ye apaqaghi. Ni gholo mlalu ke do kütami gholo ghi mlakithelu penke. Ni mlo kikitsa hipau pesü. Pavla. Penye, pogolono sakiphe kivimi, kükami kivimi, ipu amunoqo, eno apunoqo, azanoqo, thotemi ajanu kititi, khichi ighiva keno nongu kümtsü shikimthi, Alhou no nongu kümtsü kümghatsü penke keu tsa, hipau pesü, atughi shipilu ani, ipu ino shikimthi keu tsa pini shi ani ni, ikihu, inguno pano kichimi shiuva keke pakto shina atsa, pini shi ake do ipi khamla va kechoi. Ipu pamlo lo akeu ye kümza pu ani kemu pimla va keu tsa, nongu pela akimi khisipeni shi ani aku ghengu, kümsa ke do atsa kivi shi pimla ve aghina mo nongu pela tipau amlo lo, lipitsi mo pu nongu mlo lono akoghi pu shi inguno kiu kikhiva kena tipau khilu tsipeni ke tipau ghi pesü atughi shi tipau pesü peni. Pogolono ino shikimthi eno nongu kümtsü kiu hanye ingu limqo asü sakhoi polo eno itaghi, ingu sheto polo eno alagha khije kuva keno nongu kümtsü shikimthi anye Alhou kütau no aki kiu pesü nongu kümtsü tsanye. Nongu pe kikithe kivi eno nongu sükasili ghola kivi po kümtsü ithulu pa amlo kikhi shi ani. Ishi kukishe lo nongu pecheono hipaqo kukho kakhilo akelo. Itaghi kütami lagha ghi tishilu ani vini ghono aküpülü kije ani keni aike Alhou no nongu kümtsü kümghatsü peni. Eno itaghi tipau gholono akümla kivi hipau mla ve keu ye nongu kha keu lono ashia kivi akümto kivi shia keu lono akümla kivi hipaqo mla ve keu ye. Kugho kughomo hau cheghi namo tipau pishe kiti la kimo mi peghi mlangke. Ike tipau kükümgha tipau khati. Nongu kümtsü kibolo eno nongu kümtsü lagha lo ighilu penke keu amlo kikitsa eno shikimthi keu tsa pesü. Nongu kümtsü la peni. Ipu itehi nongu ye akighi thimi kümza pu ipeghi vai. Eno sakiphe kivimi tomo ipeghi ani ke amlo kikhi shi ani. Ipu nongu no tishi ipeghi lu keto itaghi ingu niho polo eno itaghi ingu tohejo polo, ingu no kaha va kima ati ani ati tomo ipo ipeghi va keu sheli pighe keto. Panongu ghi nongu no mghalu keto mghalu penke. Nongu mlo kikhi, nongu no ishi kukho kakhilu ve keto ita, nongu mlo kikhi kighini pesü itaghi alagha hipau sho pesü lo. Eno itaghi ningu ghi itaghi nongu no kishi, ningu no kishi mghalu, inguno no inono kiu mghalu kena. Nongu no kishi inguno ino tuchomjo saseri pu, kükümgha shilu kena tipau to itaghi. Panongu ghi, panongu no kiu mghalu kena, kiu tomo ye kumo mthae, kemu kiti la sa tu pai shagna, kiu mghalu kena tipau kükümgha pesü ita. Nongu pela mgha kibelu penike, ningu mlo kiqena ningu kighini tipau pesü peni. Hipau kukugho shike ghulo kila, akighini tomo shishike. Ipu tomo ado pighi akighini shishike ghulo kila. Alagha hipau ye mgha nani kini ye peni, tipau ithike. Ike hote ono, nongu mo mgha kibe onani, eno itaghi nongu no ave hupu shiakeu, nongu mlo kialo, ave hupu shiakeu alo nani ke. Ike hote ono kile mo lipi keblo kemo, Alhou kükümgha hipau pesü. Nongu saje shilo pi, ni atsa hipau pesü peni, atsa tomo, Piani shani wa kemo, ado agholo kisa sükhan keghono. Imlo lo nalo kive akeu pesü nongu kümtsü shikimthi ghi atsa hipau pesü pilani. Aveu pu shi chekeu, alagha kini akoko kini vecheo, ni mgha kümtsü pe phelkeu ni ngu itaghi, amlo kikhi shi panongu no kikimiye kisa je piyelo vekeu lo ni ngu itaghi keu lo amlo kikhi shi ghotla ke, au kije kukhu pesü panongu kümtsü tsüveni. Itehi aküpüghüpa, aküsüniu lo, eno ashekhau shi akeu, Alhou shepe eno kükümgha kighini Reverend Khutovishi Pastor ani, ado kivi peni Reverend Pastor tsani. Shi akikihu, akiviu pe, Ampeu Alhou kizü na khitsani. Kukhokhipe po ye Bible lani shipuna Bible qo lakhi. Ena pagala na shinna kukhophe anyo kumo. Jisü Khristo no, Jisü Khristo ghungu kimthe na asü sakhe he polo kuko, qo lolo ilove puna, panongu hakte puna, panongu püzü mo puna, panongu lolo akümla shi püzü, panongu pe tha püzü, Bible lono. Lakhi na lakhi kimi, ino nongu kimi ke to ino lakhi na lakhi kimi re. Ino nongu kukhophe ke to ino lakhi na lakhi kukhophe le ke. Atsa tipau no panongu püzü mo püzü. Jisü ghungu kimthe na tishi, a ghungu kimthe na akümla shi ke panongu mla ke kina kumo yine. Hila akümla shi yue la. Etaghi kiptim na la totim qo aghi nenge pine chikimsani ne. Totim alo ke ke kuto mani. Shi püzü. Hipa qo kirin kutho. Hipa qo kükümsü ve cho ta kiptim qo cho püzü. Eni ngo kha yu pave. Eni ngo timi peghi yu pave. Eni ngo kijem kushumi peghi yu pave. Kigitimi alo kutsumi peghi yu pave bila. Akükümsü tsükile püzü tishena ishi aküpüghü hipau shula yu ye. Kili yena crusade ki jelo timi lakh lakh kuhou le khepuna crusade sha yu na kiviu. Ne ishi ye crusade yu na kiviu. Amqo kila yim revival sha yu na kiviu. Aküpüghü hipau ye, Alhou ningu gholani, Alhou ghungu kimthe na ningu bope ngwani, Alhou kungumna ikuju iqiju, kuno ku pe ani na ti akucho pa saki shani, pe ku Alhou bulo pe ani, ningu ikhi ngwamo, Alhou ningu gholo ngwani, ningu Alhou süpuna aküpüghü shani, aküpüghü hipau ye qo no mgha keu küpüghü kümtsü qo no mgha keu küpüghü lakhi shanje pi netishi, amlo kiqishi. Imlo kiqilo kivi ikighi nongu lo sükha tsani. Nongu kishi chulge la ino chulpin be ki mapana pa ye ino chulkeu kiqile ye. Al pe thaghi keu tuighi pano ye pana tsüve nye. Ino chulpin pe pa ma ye. Al pe thaghi keu tipau ghi pana tsüve nye, tsüshileve nye. Bible. Tsüshileve nye keu te Bible keu cho. Bible na shika keu ke. Alhou shi kimthe. Kukhophe keu number 1. Asü sakhe polo kuko no, asü miho polo kuko, kukhophe keu, kukhophe sheni kemu, iqo no Bible kucho. Amlo ke. Both side lo mgha nani. Abo lo alagha lakhi no na timi kukhophe ke pana timi khüp hamla hamla na cheke. Anpemi kemu. Ikila ye NPS lono ipeghi püzü EAC ithulu. Ikila ye EAC ithulu püzü ite ye ADC shani. Ikila ye ta panongu athazümqo, panongu athazümqo ti lakhi na ti EAC ipeghi. Ikila taghi athazüm lakhi polono engineer ipeghi. Akighi cheshi. Ikila taghi athazüm lakhi polono taghi doctor kini ipeghi. Doctor ghi lakhi mo, doctor ghi kini ipeghi. Ti kukhophe ve yu lo cho. Inahu ye, ti toi mo ye. Ikemu kukhophe ve ye thiu no, kütami kukhophe ve ye thiu no Alhou no tishi kokoshi pana, polo pana lagha kukhophe. Ino timi kütami tsüghape ngwa yeno kuno Alhou no kukhophe nja, ijamlo khinja. Cho. Ino timi kütami tsüghape ngwa nji ke Alhou no hilano itsügha sükte, Alhou no itaghi tsügha kte la. Ino timi kükalo no tsüghape ngwa nji mutaghi Alhou kükau no itsügha kte, Alhou kükau no itaghi itsügha kte yela ye, enye te, timi gholo ipeghi kulpütsa kumo no shape we. Ne kuno tino Alhou no tsüghape ngwa yeno Alhou no ne tasüpe ngwa yeno kuno tile no ku akivi ipeghi nina pe we. Cho. Axukushu. Alhou no abo lo alagha lo axukushu, Alhou kushu, süghüsü penike. Ampeu Alhou züqo shi, Ampeu Alhou jelo no kükümgha. Axukushu kükümgha nongu shopetsani. Alhou pulo shaghi aye, kijemi kushimi, ipeghi lupeni. Abo lo alagha lo, ipeghi lupeni ke ghenguno, kükümgha nongu shopetsani. Nono kuno kukhophe va jeno, kukhophe ve kimu shoghi, kükümgha tipau, ikughi penike, kükümgha tsa tipau, nongu kümtsü shou piku tsani. Ngo ve püzü, ningu, kütami ko ye kuthula ki ningu arana puto ve de. Aqo shi, akighi ni kimishi. Hipaqo pesü Ampeu Alhou la muchomnu kemu shini. Eno tipaqo lo ado kha lungi ghenguno alipe kutope püani, kukho kiphe lipe. Küsa jene kutani hili kümsü lukini ngo aqo shi akirin shena asala tikini ghola shi hoyi pushine. Alhou she. Alhou she. Toi kukho pheve yum tsalana, akiri tighi kukho phe khatsü, aloktsüghi kukho phe khatsü, ajo aje kive alakhi kive kümtsü kukho phe khatsü peni ki Ampeu Jisü akiveu. Okhinju ani, akhushughi tipaqo lono kukho phe khatsü peni ki Ampeu Jisü akiveu, nino okhinju ani shina, amlo kiqishi, akhela kaipo lo, kumqo no, Ampeu Jisü akiveu, o atsa kivi pesü no, agho chekile vekeu lo, maye, agho kivi pesü no, lakhi no lakhi, tsükile vekeu lo, Ampeu no hipaqo kümtsü züla kümla ghola kishighi kilu tsüpeni ki okhinju ani, amlo kiqishi niu küpügha shi holpüzü, kukho kiphe lipe pethane kutani ki, Alhou tsana shikimthe tsütoi mave kimi kümtsü shou, Ampeu no kümgha keu shi tsüpeni, mchelu kimi, chulu kimi, sholu kimi kümtsü shou, Ampeu no kümgha tsüpeni, o niu küpüghi paqo kümtsü ashe holu keu ghono ghi shikimthe keu tsüghi kümgha tsüpeni keu Jisü jelo nani khwani. Amen. Alhou she. Alhou. Ekuma buving.